Ketika Papa Cu ketemu mantan yang sudah lama dicari-cari. Wah, bagus nih, Pak. Iyo, Dik. Sayang, saya pilih dulu sepatu situ, nah. Ada bagus kayaknya, ada diskon. Iya. Pio, lamata lagi baru ketemu. Iya, Kak. Baik-baik ja ki? Baik ja ka. Ih, siapa tuh yang temani bicara Papa Cu? Kayak kukenal ki. Pamit ma, Kak. Iya. Makasih, Kak. Iya, hati-hati ki. Iya. Akhirnya kudapat ki nomornya ni Pio kodong. Toh, memang gitu, pasti mantanta itu tadi toh. Ih. Sini nomornya. Ih, kenapa kita hapus ki? Kenapa kah? Masih ada perasaanta sama dia? Boleh ki hapus semua nomor di situ, tapi jangan ki nomorna Pio. Kenapa kah? Ka ada pinjamnya 10 juta. Belum pi na bayar. Lamaku mo cari-cari ki. Bagaimana mi ini, Papa Cu? Ka kita iya tidak bilang-bilang ki. Kita ka jili-jili dudu ki.